Temam o. Cemata şima rê yew mesela vûn, ana mesela da tikê kirrî feqet weşî ha. Lûwo şêr û cinawir benê embazê ci, vanê ma xwu rê embazey bikî. Embazey kenê, ine hew malê şarî pêro talan kerdo de şêro, ko ra konî weno. Çew nêewtêno filan. Kanca malê şarî qefilnenî wenê. Rojê her kes pê hesêno, vono la heywanatê xwu dekê zerre, vonî verg û şêr û lî çekî ma ra nêverda. Her kes heywanê xwu keno zerre, çend rojî are de şono, şanî mixara da xwu, lî vana o fo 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 fo. Şêr vono qey wayê? Vana veyşono, serey mi dezeno. E, şêr vono serey to dejeno. Kema se kî? Çi çin o, şarî malo kerdo zerre. Vana esto, vana çina o. Vono ma meyrê embazê cênî, vana e. Vono ma di hebî yew tekî wenî. Na şêr vono ma embazê cênî, ina wa nêbeno. Vana wuley beno, ma ez veyşono. Ey vono luyê ma senî yewna wenî? Cinawir ra vana wa ez vaja ez qebul keno, cinawir vana qebul keno, ez veyşono. Cinawir her o. He. Vono yaşê kamî girdî bî, ay wirdî girdî, ay qîtî wenî, yaşê qîtî. De yaşan vono ma înî vanî. Şêr vono de vajê. Lî vana, vana cinawir, keko, ti çend serre yî? Cinawir vono, wuley oxmay yazmay mi çin ya. Vona doxim tarîxê xwu zî nêzono. Yena niz vona toxam, tofanê Nuh pêxemberî mi vîr yeno, vona ez aw tofan de bîbîyo. Senî ana vono lû bermena. Lî bermena, bermena, şêr kişta xwu de winîn lû zî ha bermena. Vono ti çi bermena? La vona tofanan de leyîrê mi pêro awa ver şî. Vona ay tofanan de leyîrê mi pêro awa ver şî. Her şêr vono ti zaf pîl a heyra. Vono e. La vana keko ti çend serrey? Şêr vono wele ez zûrî mûrî nêzano biko. Vono tam mi pay naw 18. Wah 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 wah. Wele vana ma to wenî. Şêr vono şert şert o. Ma wina wenî wenî vono da ma înî kamî kam werd. Vono no gureyê şima zûrê tede zaf a, şêr vono. Şêr ana cinawir kinar dîye de ana vinertew. Goşê hetî yê ra wa. Şêrêne lepê xo ra hewa nono senî bindê goştê de dono piro, cinawir hew ra peyseno, şono, wişk beno. Lî ana milê xawane ana ewnêna tira ke cinawir ziwa bîyo kişto. Lî huwena. Şêr vono qey ti huwena? De vono borê. To nêva veyşon? Vano de borê. Lî vana de bo kafa da to ra ha. Vana ti şêrî, ti hukimlî. Lî fenîya zaf o. Vana ti borê. Cay kate mate mend eta geyreno. Lê me to rê helal, mi rê heram. Şêr vono lî to no aqil kor re girot. Na vana mo tira. To ra nêzano goza cinawir rep bîya vono mi goza rep ra girot. Şêr vono erê fençî vono ke to senî vir ke ti ninga ser vindena. Eynî mesela her roje zî ina şî lîyana cêr û yena şêr cor di şono. Oyneno ke lîyana bindê çima ra oynena şêrî ra, şêr vono hela hela. Vono ti vên dewr degiş bîyo. Ya vono lî zî bindê çima ra oynena mi ra. Na ra însanê ma yê inkay. Ma pêro cahil ê, kafa ma, beynê ma boş o. Ti ewnênê yew gure beno vaz dono na tifing na damo çek kişeno dono piro. Lela lî vana beynê xwu bixebitnê, beynê xwu. Vana to ke fen zana, ti nan wenî. O gulek vana to fen nêzana, na hebs o, na binê taton o. Xwu rê fen bike. Şêr vono lîyaw çira ti bindê çima ra mi ra winêna? Lî vana, vana la wulehî êro kela mi werîşte, mi va ke ez to ma gulaş bigêrî. Şêr vono hela hela. Lî mi ra vana ma gulaş bigêrî. Yanî vono ma bigêrî. Lî vana weyî. Êro vana di rojê min o. Vono ma ra ray têra şêrî. Tam yenî têra şenî, lî vana yew deqa vinderek. Şêr ca de awkêno vindeno. Vono çina wo? Vana ti yew deqa anca vindenî? Vana mi leyrê xo qulike de xo vîrî kerdî, mi tati na fek ra. Vono leyrê pêr fetisênî. Hema vona ez a tati kişti dûn e yeno ha, vono ti nêremê ez a yeno. Şêr vono a ez anca kewtew. Lîya pey şena xo ra pe ewnêna, şêr vono qeyî? Ageyrena vana wuley ti remenî. Şêr vono qeyî? Vono çimê to çimê remî yo. Şêr vono wuley nêremeno, her nîyo. Vona nêremeno. Kena nêkena vana ne. Şêr vono ti vana se? Vona her to girê dono. O ez şono yeno ke ez bêro tancay ma perrî pê. Şêr vono bê mi girê de, her nîyo. Girê dana û şana. Hewt roj şêrê xo vîrî kena. Vano hêş daya her vana mi hew şêrê wira girê da, nêzo sebi. Şana ke kefme vana kewti fekê şêrî ana keno. Vana selamu aleyke keko. Şêr vana aleykum selam. Vana dirimi to senîn o bira? Şêr vana qaya lay lîyê ma ke. Vana ez ziwa bîyo. Vana ey beynsiz. Vana gidayî beynî bixebitîne, hema zaf kef keno fek de. Vana mi to ra va kî fen bike. Xwu rê fen bizane. Vana ey beynsiz. Vana de nêvanî lî şêna şêrî. Şêr zano vana eynî ana ya. Ya lîyê vana qaya lay ma ke. E vana çi şert ra to a ke ti qarişê mi nêbenî? Şêr vano sozê mêrê berî. Wextê sozê mêrê berî o suwendo pîl o. Lîya kena. Lîya kena şêr hema veyşon iş tabî ana vindeno vano lîyê. Vano wuley heqê tu ez bide binde goşt to ti nêbide nêbîre. Hot roj hey çawa veyşan tey şono. Lî vana mi ra vana bo de bo. Vana bo hona aqmaqo verêno, hero verêno ha. Şêr vano qey ê vano ti. Lala vano her wet vera vano fena bike ti van lîya to ona keno, lîya to ona keno. Yanî vano to va ina wa, vano mi to ra va xwu rê fen bizane. Vano to nêva lî şêna şêrî? E beynsiz. Şêr vano ana ya. Va şêr vano lîyê, va vana o. Va vana heta ke erd binê ninganê min şor, gerek ino memleket terk bo. Va lî vana hema ji to aqil nêgiroto. Manyak. Va şêr vano qey? Va vano ti inkay şêrî kam memleket ina dawa ya. Ha inca ha cayne to fen zana, zana. Wele to nêzana na ti kişey na ti benî hepis. Va şêrî va amedna lî ana. We çaxna camêrdey pes bîya. Çimkî hinî lî fenî rind şêr girê da, şêrî va hîna camêrdey pes keno ha. Xwu rê pes kerd ana belgeselan de kay nawneno. Halbukî şêr hin camêrdey mamêrdey ra kewt. Mamêrdey ra kewto.